Kaain Kiribati. Ti manga kukurei naba ngaira kaain ami bwaati man Kiribati Moa ni moana ara maroro n ara kiriba aio ma te kamauri nakoimi ni kabane. Kam na bane ni mauri. N te bong ae 19 n Aokati, te ririki aio, ao te bowi ni manga tang e tekateka n ongoraea ana tang te tautaeka, ao ana tang David Lambourne, ni kaineti ma aron kamotirawakin David Lambourne ao tangirakin David Lambourne bwa e na kitana Kiribati iroun te tautaeka. Imwain ae ti nako n te bwai are kauntaekaaki n te bong aio kaain Kiribati, ti riai riki ni manga katurui ara maroro n ara kiriba ae nako. Ti bon tiku n ara koaua are e kairua ana bukibuki te tautaeka are e bukina iai David bwa e mwakuri ao e urua tuan tikuna i Kiribati bwa te irua ngaia. Te taeka ae mwakuri ke work e boni kabwaranakoaki naba n te Immigration Act 2019. Mwakuri e nanonaki iai waaki nako ake a karaoaki ibukin karekean te raka ke te kanuanga. Ngke e bukinaki David Lambourne ae te tia moti ae karineaki temanna n ana kabowi ae rietata Kiribati, ao e bukinaki bwa e mwakuri. Ma n aron ae ti taekinna mai mwaina, aikai kabwaranakoan mwakuri n aron are e kabwaranakoi te tautaeka n ana post. E kananokawaki bwa e ngae ngke e ataia David Lambourne bwa okina nako Kiribati e roko bwa te irua ngaia i aan te visitor's visa, ao e ninikoria n aki ira nanon aio, ao e baireia bwa e na okira ana tabo ni mwakuri ao ni kabuta kaan te tabo ni bowi ni bon oin nanona. E anga ana kauring ao ana kaetieti aobitin te bowi nakon David Lambourne bwa e na kamawa ao ni katikui bwain te aobiti n aron kabonganakin te aobiti ao te kaa, ngkai e a bon tia ni kamawaki ke suspended, ma te kananokawaki bwa e teimatoa David Lambourne ni kamatoa ao ni motikia bwa e na boni karaoa are e taku. Ngkai e noria ami tautaeka bwa akea karinean ana tua Kiribati iroun David Lambourne, ao e waekoa ni kibara aio ao ni baireia bwa e a riai David Lambourne ni kitana Kiribati. N aron ae e na kakoauaki ana mwakuri David Lambourne te tia moti, e nanonaki iai te mwakuri are e na tukaki David bwa e na karaoia, te mwakuri n tia moti are e na reke iai kanuangana ke boona. Ma bwaai ake e karaoi David Lambourne n aron ana rongorongo te tautaeka bon ti te kan roko n te aobiti ke ti te kan toka n te kaa. Ma e ngae n anne e na kakoauaki bwa akea te kaotioti i matan te kabowi ao man ana rongorongo naba te tautaeka ae ngkoa e bon ninia te aobiti David ke e toka n te kaa. Bwa ngkana arona bwa e ninia te aobiti David Lambourne ke tao e toka n te kaa, ao te bure anne, tiaki te bure ni mwakuri n uruaka iai tuan tikuna i Kiribati are e na aki mwakuri. Ngkana e roko n te aobiti n akea ana kariaia te bowi are e rietata, e kona ni bukinaki bwa e ninia te tabo. Ao ngkana e toka n te kaa n akea ana kariaia te aobiti, anne ngkanne e kona naba ni bukinaki bwa e ninia ana bwai te kabowi are e rietata ke ana kaa. Ma akanne tiaki anne kanoan bukinan David. E bukinaki David n te bure ae ti bon aki kona ni kakoaua bwa e karaoia, ao ngkoa e mwakuri. Ma ti a manga kaokia riki, antai ae na kakoaua aio kaain Kiribati? Bon te tautaeka? Tiaki. N aron ae e na kakoauaki, kabwaranakoakin taian tua, anne bon tibwangan te kabowi, tiaki tibwangan te tautaeka. Ngaia are e na taeka te tautaeka i aon te Facebook ma ana minita ni kamatoa bwa ngkoa e urua te tua David Lambourne bwa e mwakuri, ti aki butimwaea. Ti aki kakoaua. Ao ti riki n aki kakoaua ibukina bwa teuana, bon akea te kaotioti ngkai i matan te kabowi are e na katereaki iai bwa David e mwakuri. Akea naba te kaotioti i matan te kabowi ae David e bon roko n te aobiti ke e bon toka n te kaa. Akanne bwaai aika a aki mataata iai i matan te kabowi n tai aei, ma te bwai ae kakawaki riki e na kakoauaki bwa e akea bukinan David Lambourne bwa e tekateka n ongoraea taiani keiti. Ao akea naba kakoauan ae e bwaka boon David bwa ngkoa e a karaoa ana mwakuri ibukin karekeakin arona ke kabwakaakin kanuangana. Ngaira mai ikanne kaain Kiribati, ti bon tiku n ara koaua ae e bure bukinakin David. Ma iai riki, ngkana ko karaua naba n tara te beeba are e tiainaia te Beretitenti, ao e aki bukinaki iai David bwa ngkoa e urua tuan tikuna i Kiribati. E bukinaki iai David bwa ngkoa ngaia ae na karekea te kabuanibwai nakon Kiribati. E bukinaki bwa ngkoa ngaia te threat ke te aomata ae e kakamaaku tikuna i Kiribati. Aio kaain Kiribati, are e kabwaranakoaki nakoimi iroun ara tautaeka. Ti aki ataia bwa bukin tera bwa te beeba are a uotia bureitiman ibukin katokaakin David n te ingabong arei, tiaki te beeba are e tiainaia te tia koroboki. Te beeba are a uotia bureitiman bon te beeba are e tiainaia te Beretitenti. Ma are e a kabwaranakoaki aio nakoia kaain Kiribati, ma a katuruturua naba i aon are ngkoa e aki riai ni mwakuri David, ao e mwakuri. Ti aki kona n ataa te koaua ni karokoa ae kona ni kabwaranakoa nakoira te tautaeka bwa bukin tera e a manga arana David bwa e na karika te kabuanibwai nakon Kiribati. Ma ti a katikui aron ara uneaki i aon aio kaain Kiribati. E nang otinako ana moti te Court of Appeal i aon te uneaki aio nakon te wiki ae na roko. Kam na kabwaia kaain Kiribati. Ara bau ma ngkami n taai nako. Te mauri, te raoi ao te tabomoa.